Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua kamata tuai e tau fakatutalaaga he tau fakatufono ha Niue mo Niu Silani ke lata ia mo e tau puhala o fenoga nākai fai puipuiaga, quarantine free travel. Ka e fakamooli mai he Palemia he maama he aho nei, ko Lilifu ko Dalton Tagelagi, nākai amanaki ke taute e tau hikiaga ia he tau nei, ka e onoono atu ke he tau ka hau. Kua fakamooli ai he Palemia ko Lilifu ko Dalton Tagelagi he aho Falaile he faahi tapu kua mole e tau fakatutalaaga kua kamata ai mo e fakatufono ha Niu Silani ke lata ia mo e tau puhala o fenoga ke he tau motu ne ua. Ko e tau fakatutalaaga nei ke uta kehe e tau puipuiaga nonofo kehe mai e tau tagata o fenoga, ke nākai fai quarantine a lautolu ka o atu ai ki Niu Silani, ti pihia foki e tau pasese ka o mai i Niu Silani ki Niue. Kua talia ki ai e tau takitaki he tau motu ne ua, ko e Palemia ko Tagelagi mo e Palemia ko Ardern, ke he taha fono he aho Lotu he faahi tapu kua mole, ke kamata e tau fakatutalaaga nei. Mahuiga foki ke he tau fakailoaaga ne pehē, kua nākai fai magaaho ia kua fifili ke kamata e tau fakatokaaga nei. Kua talahau mai he Palemia ki a BCN News he maama he aho nei, loa agaia e puhala mo e loga e tau gahua kua amanaki ke gahua ai ki ai e tau fakatufono ne ua. Kua amanaki ai e tau ofisa gahua he tau motu ne ua, ko lautolu ke he tau faahi malolō tino, mo lautolu e tau ofisa gahua ke he tau border agencies, ke taute ha lautolu a tau fifiliaga ke he tau magaaho kua lata ke kamata ai. Ko e matakau malolō tino he lalolagi, World Health Organization, tau pulotu mai he faahi malolō tino ha Niu Silani, ti pihia foki e kautaha SPC mo e falu matakau foki, kua gahua auloa ai mo e faahi malolō tino ha Niue ke he tau fakatokaaga nei. Ka mafola ke he tau onoonoaga he tau pulotu ke he tau faahi gahua nei, to maeke ai he tau fakatufono ne ua ke fifili e tau magaaho ke talia e tau tagata fenoga evaeva ke o mai mo e o atu ki Niu Silani, ka e nākai nonofo puipui tuga fa mahani ki ai he tau magaaho nei. Kua talia foki he Fono Kapeneta he faahi tapu kua mole, ke tuku hake e tau numela pasese ke fenoga mai i Niu Silani ki Niue. Ke kamata ai he vakalele he maama he aho nei, ti pihia foki ni mo e vakalele he aho 17 he mahina ha Novema. Toko 10 a lautolu e tau pasese ne hohoko mai he vakalele he maama he aho nei, nonofo oti a lautolu ki Homofiti. Lafi ki luga ke he tau fifiliaga nei, kua talia foki he Fono Kapeneta ke fakaatā e tau pasese nei ke nonofo puipui kehe mai mo e tau tagata ke he ha lautolu ni a tau loto kaina. Ka manako e pasese ke nofo puipui ke he haau a loto kaina kua lata ke tohi ole atu ai ke he fakatufono ke moua e fakaatāaga. Kua lata he tau pasese kua amanaki ke o mai ki Niue, ke tohi ole atu ke he ofisa he Tohi Kupu Lahi he fakatufono, ka manako ke taute pihia. Mau agaia ni e tau puipuiaga mo e tau fakatokaaga tuga fa mahani ka nonofo puipui ai ke he tau matakavi kua fifili ai he fakatufono. Ka talia ke nonofo puipui ke he tau kaina, kua lauia foki e tau tagata ka nonofo ai ke he loto kaina ia, ke he tau puipuiaga ke he 14 e tau aho. Ko e totogi ni he pasese po ke tagata e haana tau koloa oti kua lata ai ke he tau magaaho ka nofo puipui ai ke he loto kaina. Talahau mai e faahi malolō tino kua malikiti hake e tau numela he tau fifine ne kua moua ai he gagao cancer ke he tau huhu, malikiti hake mai he 69 ke he 71. Kua liu ni e faahi malolō tino ke fakamanatu atu ke he tau fifine he motu, ke o atu ke he faahi malolō tino ke sivi ai e ha mutolu a tau huhu. Ke he tau kumikumiaga ne kua taute he faahi gahua malolō tino ke he tau tau kua mole ki tua, tuga ia ke he tau 2015, ne taute e fakaholoaga fakapā ke he tau fakaohoohoaga he tautolu tagata he motu ke he gagao nei, ne kitia ai ko e fita ni e toko 69 e matua fifine, po ke tau fuata fifine, ne kua lauia ha lautolu a tau momoui mai he gagao kenesa ke he huhu. Ke he hoko mai ke he tau nei, kua malikiti hake fakatote tuai e tau numela ke he 71 e tau fuata fifine, po ke tau mamatua fifine, ne kua moua he gagao kenesa nei. Ti kua laulahi ni a lautolu ne kua 14 e tau tau ki luga. Ko e mahina Oketopa kua fifili ai ke fakahoko e tau tauteaga kehekehe ke manatu ai e tau gagao cancer ne fai lauia e tau momoui he tau fifine. Ko e magaaho foki ke manatu a lautolu e tau fifine kua hamusia e tau momoui ha ko e gagao nei, mo e fai magaaho ai ke lata mo e ha lautolu a tau magafaoa mo e tau kapitiga. Taha he tau fakaholoaga ia ne fakahoko ai he faahi tapu kua mole, kua taute ai he faahi malolō tino mo e ofisa Tāoga Niue, kua fakamatapatu aki ke he fakamanatuaga he gagao cancer he tau huhu. Ko e fakamafana ni mo e fakamalolō atu ke he ha tautolu a tau mamatua fifine, po ke tau fuata fifine oti he motu, ke he magaaho nei, ke o mai ke taute ha lautolu a tau siviaga, ke moua foki e tau kumikumiaga ke he gagao kenesā ke he huhu, ti kua fita ni e laulahi he tau mamatua fifine he hoko mai ke he faahi gahua, ke taute ha lautolu a tau siviaga ke he magaaho ne hoko mai ai e ofisa gahua ne taute ha tautolu a tau fakaholoaga hulu ke he magaaho nei. Ti monuina foki e tautolu mo e fakaaue foki ki a ia, ha kua fai iloaaga foki a ia ke he tau puhala ke taute e tau siviaga nei. Ti liu ni ke hafagi atu foki e gutuhala ke he magaaho nei, ke he tau mamatua fifine oti he motu, i luga he ne atu tau 14, ke hohoko mai ke taute ha mutolu a tau siviaga, kaeke kua manako, mo e o atu ke fakapuke e tau laupepa ki a ia e matakainaga hulu ha tautolu ke he magaaho nei, mo e maeke ke fakamooli atu e aho, ke hoko mai a koe ke taute haau a tau siviaga. Matutaki ni ke he tau vala tala hagaao ia ke he faahi malolō tino. Taha e pulotu mai he aoga pulotu i Niu Silani, a Auckland University, ko ia ko Dr Tiatia-Seath. Takitaki e ia e taha kumikumiaga ke he tau malolō he tau manamanatuaga he tau tagata Niue, mo e tau lekua ke he hikihikiaga he matagi. I would completely encourage. Maeke ai ke tutala mo Dr Tiatia-Seath he faahi tapu kua mole, mo e fakamaama mai a ia e kakano ati manako e lautolu ke taute e tau kumikumiaga nei. Pehē a ia ko e laulahi he tau hokotaki ke he tau momoui he tau tagata Pasifika, mo e tau lekua kua tutupu ai ha ko e tau hikihikiaga he matagi, ko e laulahi ni ke tohia he tau tagata mai fafo he tau atu motu Pasifika. Ko e mena ia kua manako a lautolu ke taute mo e tohia ai e kumikumiaga nei. Kua lata tonu ke fai magaaho ke fakakite ai e tau manatu he tau tagata Niue, hagaao ia ke he tau malolō, po ke nākai malolō he tau manamanatuaga ha lautolu, ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Talahau mai e pulotu nei, ko e mena kehekehe e tau lekua ka tupu ke he tau manamanatuaga he tau tagata, ti ko e magaaho a nei ke tohia ai e tau mena nei, ke maeke ke fai tauteaga ki ai. Kua fiafia foki a ia ha kua fai tagata he motu ke maeke ke lagomatai, ko ia ko Jamal Talagi Vedriaki, ko ia foki ko e taha he matakau kumikumi nei. Kua talia foki he Fakatufono Niue e tau kumikumiaga nei mo e amanaki ai ke moua e tau hokotaki ka oti ai e tau kumikumiaga ke he tau mahina i mua. Taha fakaholoaga he motu ko Niu Silani hagaao ia ke he tau vouchers ke moua he tau pasese ka o atu ki Niu Silani, kua kamata fakagahua ai he maama he aho i neafi. Talahau mai e fakailoaaga mai he Fakatufono Niu Silani, ka nākai moua e koe e voucher pehē nei, to nākai maeke a koe ke fenoga atu ki Niu Silani. Fai tagata kua fai magaaho ni ke tohi haana pasese ke fina atu ke he vakalele he magaaho nei, ka nākai maeke a ia ha kua nākai moua e ia e voucher nei. Ko e tau fakailoaaga kua moua mai he Fakatufono Niu Silani i neafi, ke he tau tauteaga nei, ne kamata ai he mahina kua mole, mo e foaki ai taha e mahina ke moua e tau vouchers he tau pasese. Ko e taute pehē nei, ke iloa mahino e tau numela pasese kua amanaki ke o atu ki Niu Silani, mo e tau numela he tau poko kua atā ke nonofo kehe ai a lautolu. Kua fakailoa ai ke he tau pasese ke o atu ke he laupepa he internet nei, ke iloa ai e tuaga he tau vouchers, mo e moua ai foki haau a voucher. Iloa ai foki kua nākai fai vouchers ke lata mo e aho 1 ke he aho 12 he mahina nei ha Novema. Ti pihia foki ke he tau vakalele kamata ai he aho 23 ia Novema ke he aho 12 he mahina ha Tesemo. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.